Zi zong kinei hak ina, a hun lap dal hi sam maw? Lawmnu tawh kituak kha ina, kip zong le khuai zong a ci dana mate kiteng. Ci bana Topan ta thum tu dong pia ina. Nakpi takin lungdam ina. Birthday hong wish khempeuh Topan thupha pia hen, lungdam ci hong ko ing ina. Birthday letsong hong pete khempeuh zong Topan thupha pia ta hen maw? Ka ci, hong pe nai lote hong pete teu na ci hi lo kai maw? Hong pete tungah lungdam a ko ci dan. Siapa hong pete ci ha pia zong om ngap ding ai maw? I piak khong a lunggulh ai tam maw ci na ci kha le hong pia om hi. Ciamnuih na ei maw? Nakpi takin na lungdam ina, Topan ka nuntakna hong hoihsakna lungdam kohna ci ni ina. Ka la deih mahmah, ka Lai Siangtho deih mahmah pen Late 103-na hi ina, no zong thei tek mate. Tua in bang hiam cileh, Topa ka phat dinga, ka lungsim khempeuh tawh a min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat dinga, ama ei pau a, a migitna cina ahia, a lamang Lai Siangtho ah forget not his benefits ci a ve. Aman benefits i cih tak ciah hamphatna ama tungtawna i ngahna genna ina. Ama tungtawna ka ngah hamphatnate, aw ka kha aw, mangngilh ngei kei in ka nuntakna in ci. Bang hang hiam cileh hankhuk tung ding ki a. Ama in i natna khempeuh hong damsaka, i mawhna khempeuh hong maisak hi cih mahmah. Tua pen thupi sa kai ve. Tua i tak cianga nisima ken tu laitak pen, kei zong tu kal sung emergency na tung ina, Mount Hood ah na pai ina, zingsang khat. Aia ultrasound hong la, ka gilpi sung. Tua cia ka zun hong sit uh. Bangmah siatna om lo, normal vek hi hong ci, halleluiah. Tua hi ina natna tuamtuam hong bawk hang lim langa kian ina, zing nisim ina Jesu liamma hanga a dam na hi hi. Jesu sisan hanga mawhmai zo na hi hi cina. Tua zatui dan a ne ne hi ing maw? Tua tawh kisai nung lama ka sak khit ka la zong Aizawl lama PC Valhriat i sasak ina, man zong na khum ina. Ngkhak ina. Ama khum uh ngai diam e cih le, a sila siam khat aite, aia ken hong sa ning ina. Ama sakna pen YouTube ang upload nei na zing le thaina en un la maw? Tua aman i natna teng khempeuh hong damsaka i mawhna hong maisak hi cih hi ina. Hi teng a tawpna penpen a la thu zong om in cin na suahsak mai un la maw? A tawpna penpen a kilang. Hi a la thu pen. Nungin khatvei zong sak hi ning ina. Music te tai om lo a kong sak hi ina. Hi bel music siam lo liang una, en kimangngilh kha thei maw? Kinungdelh kha thei. Tua ciang ina hi ka music pen hong sponsor pa thawng kha hi ei. Music tum nading khawng sum le pai hong sponsor hi ei. Nakpi takin ka lungdam. Aman sponsor hong pia ina, a video a ama mai pen a lim pen hong tuang veuvau ding hi maw? Sponsor by pa thawng kha hi Portland hong kicingiat ding hi ina. Nakpi takin a lungdam ina. Ama zong lungdam takin a hong sponsor ahi manin amate nakpi takin ka lungdam cih tua hong gen nuam ing. Music tumte piak kul, a studio kawm man piak kul cihte dan ahi manin a. A le Topa aw ken hong phat, Topa aw ken kong phat hi, lungsim le aw khempeuh tawh cina. Hi birthday letsong ci ni mah, mipite kianga birthday letsong kong piak ci ni. Hong na suah sau le a track a music pen a kiplay thei le mate. Tua khitak cia sermon gen ding hiang maw? Topa aw kong kong phat hi, lungsim le aw khempeuh tawh ka kha aw Topa sungah nuam na sa hiam? A bei thei lo in na tawh kei mimawh pen hong it in, sisan manpha tawh hong tan ka To Jesu. Tawntung sihna panin nuntakna thak hong pia in, hankhuk tung ding kei nisimin nong honkhia maw? Mawhna khempeuh maisak in, natna khempeuh damsak in, lungsim tawldamna kei nong pia hi. Muvanlai tha nong guana, Thupha namkim nong guan maw? Hoihna nei lo kei mi maw, mi dik nong ci? Topa aw, ken kong phat hi. Na vanglianna hong guanin, siangtho nuntakna nei din kei hong siam aw. Tawntung sihna panin nuntakna thak hong pia in, hankhuk tung ding kei nisimin nong honkhia maw? Mawhna khempeuh maisak hi, natna khempeuh damsak hi. Lungsim tawldamna kei nong pia hi. Topa in ah i natna khempeuh damsak in ah, i mawhna khempeuh amah sisan hangin hong maisak zo hi. Mawh maite i hi a, tuni in ah natna khempeuh hong damsak Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdam takin na min siangtho phat zel ning. Kei a ding hoih pen ka To Jesu, Calvary tul sing le la, samsiatna thuakin nong gu, tawntung nunna ngah din nong siam zo. Tawntung sihna panin nuntakna thak hong pia in, hankhuk tung ding kei nisimin nong honkhia maw? Mawhna khempeuh maisak hi, natna khempeuh damsak hi. Lungsim tawldamna kei nong pia hi. Tawntung sihna panin nuntakna thak hong pia hi. Hankhuk tung ding kei nisimin nong honkhia maw? Mawhna khempeuh maisak hi, natna khempeuh damsak hi. Lungsim tawldamna kei nong pia hi. Lungsim tawldamna kei nong pia hi. Lungsim tawldamna kei nong pia hi. Amen. Lungdam ei. Thank you, thank you. Thanks, guys. Birthday hong ui suai lawmte in zong. Ok, tu in ah i sermon nading ah kipan ni in ah, tuni a thugen ding a kong telkhiak thulu pen bang hiam cih leh, Pasian hong piak gam ci hi. Pasian hong piak gam. En pen gam i cih tak ciang inn le lo, sum le pai, silh le ten, mawtawte a kipan muh theihnate pen gam ci hi hang. Leitungah a, Lai Siangtho i et tak ciangin ah gam i cih pen sum le pai na hi lo a, mate, inn le lo zong na hi beek lo hi. Gam cihna Lai Siangtho na gen pen bang hiam i cih leh, hih tengah en hi lehang, i tuni a i Lai Siangtho tangbul phuh ding bang hiam cih leh, Late 127, tang 3. I theihsa, i theih theih hi in ah, hih pen en un, tate pen Topa tung pana letsong cihna ei pau ah, tapate pen ama hong piak thupha ahi ci a. Ahi a, Manglai ah sim lehang, "Children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward," ci in ah, heritage cih kammal na zang ai ve. En letsong i cih ei Lai Siangtho ah, Manglai Siangtho NIV khawng ah zong gift ci in ah, ahi a, King James in bang ci in na gen hiam i cih leh heritage. Heritage i cih tak ciang ah, a original transcript hong kipatkhiatna Lai Siangtho i et tak ciang ah, Hebrew kammal ah, Hebrew Lai Siangtho ah en lehang pen nakholo ci ai ve. Nakholo cih kammal na zang a, tua nakholo cih kammal in bang a deihna bang hiam i cih tak ciangin ah, go le gam cihna hi ei pau in ah, a tom in ah. Go le gam, pi le pu khang pana, nu le pa pana i luahsuk gam. Ia, tua ciang ah inheritance zong kici a, tua ciang ah possession, mate, i neih le lam, i pu i pa khang pana i ngahsuk gam dan in ah kigen hi. Tua i tak ciangin ah a khiatna taktak bang hiam cih leh, tate pen Topa kiang pana i ngah gam ahi ci ahi ve. Maw? Gam ahih manin a tuni inah leitung mite gam cih leh, leitung inah gam a cih leh Pasian in gam a cih pen kibang lo a, Topa kiang pana i ngah gam pen bang hiam cih leh suan le khak nei mawk hi ci a masa inah gen nuam hang. Tua thu kikum ding hiang. Suan le khak Topa nong piak a leh mate, i suan le khakte pen Pasian kiang pana i ngah gam hi. Ahi a, leitung inah i etna bang hiam cih leh, i manphatna le i worth, net value i ci diam a, koi bang kicite hiam i cih leh, hih tengah en le hang. Mihingte manphatna value pen Lai Siangtho in sum le pai tungtawn a na en lo. Mihingte etna vei lamah en hi le hang maw. Hih pen zan ni ciangciang a Bloomberg Billionaire Index kici, Bloomberg TV te i magazine pana a kilakhia hi na, tu laitaka top 10 mihausa teng ahi ve. Hihte pen amau worth i ci diam, amau value pen billion mate, million zong hi lo, B tawh. Khatna kua hiam cih leh Elon Musk, SpaceX le Tesla a neipa, Elon Musk. Aman bangzah nei hiam cih leh billion 627 tu laitak a sum, a ban sung a sum om kingkeng hi mawk ahi maw. A hauh mahmah dan pen. Tua ciangah Larry Page kici Google mukhe pana billion 272 nei. A thumna Amazon neipa Jeff Bezos, Amazon a sem zong om mate. Jeff Bezos in bangzah nei, billion 259 nei. Tua ciangin a Google mukhepa mah mate, Sergey Brin kici pana billion 253 nei. Tua ciang FB sia pana, FB pupi ahi Mark Zuckerberg in bangzah nei hiam cih leh, Facebook nei pana billion 223 nei kingkeng e. Tua ciangin Oracle kici software company a phuankhe pana tu laitakin bangzah nei hiam cih leh, Larry Ellison hi na a min pen, billion 187. Tua ciangin France te mate, Piantit gam pana, Paris pana mihau khe mahmah, top ten a hong pa Louis Vuitton kici numei, nupite a lamten thei mahmah ding nei ven, bag khawng Louis Vuitton a ih nak le man tam hi ven maw, puansilh nikte na kipan. Tua pana Louis Vuitton nei pana billion 126, 162, sorry, nei inah. Tua ciangin Dell computer a phuan, a mukhia, Nvidia Corporation te ahi Taiwan pana, pana bangzah, Jensen Huang hi na, ama min pen billion 156 nei. Tua ciangin Walmart nei pan, Walmart nei pan pen billion 151 nei ahi ve. Hih tengah pen a tamzaw US pan mate. Piantit ah khat om, France ah khat om inah, tua ciang Taiwan ah khat om, a dang teng khempeuh US te vive hi mawk hi guai. Mihingte manphatna le i thupi simnate pen sum le pai tungtawna teh hi hang. Tuni inah en zong na hi mawk ahi ve. I manphatna pen i mel tungtawn i muh theih, a sam, pawlkhatte pen i samte man tam mahmah dih ve, tu laitak mah em cih leh i puahna sum tawm bei lo maw. I puahna sum tawm bei lo. Korea te pen plastic surgery nei inah a mai uh bawl uh ahi ve maw. Mel hoih mahmah dih, a hoih pha lo khawng zong a nak kho bawl thei e. Bang hiam cih leh amau tehna a value pen muh theihna hi inah. Ei khawng bang zong Korea khawng a om a sum nei hi leng plastic surgery bawl leng, kei bang tu laitak ka mai san gawp thei inah, bawlsak leng hoih mahmah kha thei maw. Ahi a, bang a ci diam cih bel thei khang inah. Mel etna khawng ah, mel tungtawn khawng a thu a duang cing, a ci ngo ding. Nungakte a dream pasal uh bang hiam cih leh, nang pasal bang deih cih leng pen sang ding, pi 5 le letmat 7 ding hi mawk ahi ve maw. Sang dingin a ci ngo ding. A ngo kei leh lah vom mam hiuhiau ding. A mel hoih ding, sang ding, a tun, mate, a gil tui lo ding cih khawi pawt ahi ve maw. Nungakte deih zong, nungakte pasal deih dan zong, pawlkhat ahi ciang mumuh hak khe thei mahmah ahi cianga pawlkhat pen a tawpna a leng kul thei maw. Tua ahih manin mihingte muh dan kibang vel lo mate. Mihingte nah i value thupi sakte a mel hoih, a mel hoih deuhte bang pen khuakhua khat bangah mate. Nungak mel hoih pen khuadang khawng pana meisel lam khat tantan liang buak a pai ngoinngoi a, mema nungak khel a theihsa. Khamtung khawng a zong dat mei om ma khawng a, khuadang a nungak khel, nuvung bang zong hiah a mel hoih mahmah. Hai cina mate, a nungak nu lai mel hoih mahmah inah khuadang pana meisel lam khat tantan liang buak ang hel zel dan hi tuak ai. Cih dan hi inah. Tua pakham galkap khuan cian hong kitenpih ziau khat hi inah. Bang ci le amah zong a galkap, paltan a khuan hong ci a banza lak ngun le kham luang ci hong hi zel le cia maw. Tau nai khawng hong bulh tak cia maw zong thupi na sa uh ei pai maw. Ci dan hi na. Mihingte muhna pen nei le lam tungtawn, mel tungtawn khawh ki a ni ve. A hoih deuhte pen kithupi sim. Nungak mel hoihten pen pahtak na ngah mahmah hi ve maw. Tangvalte bek hi lo, papite, papi ina, papite pen a pakta citciat zaw kan lai ve. Tua hi cia nungak mel hoih la siam cih khawng hong om tak cianga nupa kitawng tam peuhmah e maw. Bang ci le a pasalte un nungak mel khawng pakta thei cia a zite un na heh thei. Tua mah bang tangval mel hoih khawng nam le nupa kikhen bang na om thei cia le. Val la sai lo bang la, la long siam cil lai na bang ciam ci le. Pakta lo aih tak cianga a zi in pakta lo aih cia pasal in khen hiau cih khawng a kisai het lo khawng na om thei e maw. Cih dante pawl khawng om thei e. Mihingte muhna ah pen mel le sum le pai tungtawn ah silh le ten ah ki-en hi. Ai ah Lai Siangtho in zan nia Bible study na ka et, ka sim uh bang hiam cih le hiah Marka lian 8 sung hi na zan ni ka et uh. Topa Jesu in aman manphat ding, teel ding a cihte a genna a nungzuite kiangah, mate, amah pen 4000 nangawn a vak, 5000 nangawn a vak thei hi na. Haksatna kici khempeuh aman hi leitung neih le lamte ama dia a khiatna khat zong om lo na, bang ci hiam ci le Topa Jesu in a nungzuite kiangah mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi a cih a sawl lai ve. Tuni na i nuntakna bulpi Topa kiang pana i ngah tua nuntakna hi a, mate, suplawh le bang phattuamna om ding ahi hiam? Ama nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam ci. Tuni in nang le kei a dinga Topa in hong et a manpha penpen bang hiam ci le i nuntakna hi hi. I kha nuntakna hi hi. Mihingte pen i gen zel mah bangin ah mihing pen nam thum kipha hi. Mihingte pen khami hi hanga nuntakna nei in taksa sunga teng hi ve. Hi taksa pen mihing hi lo. A mihing taktak pen nuntakna hong kawmpa i lungsim tawh kizom ahi ve, emotion. Tua hi cia emotion attach. Emotion ahi kizop ding thupi mahmah. I lungsim kimuh ding ha. I lungsim ngaihsutna kibat theih ding, i gawmtuah ding thupi mahmah, leitungah nuntakna. Tua hi cia Pasian deihna zong ciat lehang, Topa deihte deih lehang, mate. Tua hi ciangah Pasian in pen i nuntakna bulpi pen i lungsim ngaihsutna na hi na, tua kem in ci. Paunak ah Solomon in bang ciam ci le, na lungsim hoihtakin kem in, bang hang hiam ci le nuntakna khempeuh kipatna bul pen lungsim ahi ci. Tua hi mana i lungsim, David in a genna dena i lasakna zong bang, Topa in ah, ka kha aw Topa phat in ci ve. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, ci ve. Ka kha aw Topa phat in, ka nuntakna aw Topa phat in, Pasian deihna semin, Pasian thu genin, i lungsim ngaihsutna pen Pasian i piak dat ding Topa in thupi na sa penpen hi. Tua hi mana tuni na i ngaihsutna i lungsim pen nuntakna nak ahih manin ah, my son, ka tapa, give me your heart, na lungsim hong pia in ci. I lungtang Pasian i piak khak kei le tuni na i kikhopnate Pasian a dia i nuntaknate a mawkna hi ding hi. Tuni na i lungsim picinna i cihte, lungsim nopna i cihte a nei din Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in ah lungsim tawldamna hong pia in, hong pia hi. Dena ka lasak, i lasak mah bana lungsim tawldamna hong pia nuam Topa hi a, bang hiam ci le aman, no van gik pua gim mite aw a cih pen hakkol le seng pua, mate, pawta pua paite a genna hi lo hi. Topa in hong telsiamsak ngiat hen. Halleluiah. Topa in ah van gik pua gim mi a cih tak ciang pawta pua a senga van pong 100 a pua a pai cihte na hi lo a, lungsim van gik nei a, ngaihsutna ah ling banga hong sun, mate, lungsim natna a nei, lungtang natna a nei a, dahna, lungkim lohna, lungtang na velval i om leh, tunin tua lungsim tawldam nadingin ah kei kiangah hong pai un a ci hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tunin ah lungtang natna, lungsim natna i neih khak ding, i nuntakna bulpi pen tua ahih manin ah, tua nuntakna bulpi pen mihing khatin i neih tak ciangin tua pen leitung hauhnate sangin ah manpha zaw a ci hi. Halleluiah. Mi khatin leitung pumpi a bupin nei ta leh, ai-ah tua a lungsim pen Pasian tawh kizom kei henla, Pasian a ahi kei leh, a sih tak ciangin ah bangmah keng lo ding ahih manin ah, amah pen value nei lo hi ta, ci mawk ahi ve. I nuntak sungah tua hi cia Pasian in ah vantungah bang thupitsak ding ci hong gen tawntung hi. Pasian gam thupitna i cih pen kham a kiselcip, ngun le kham, suaite a kiselcip tawh kibang ci. Mi khat in a muh tak ciangin lei a, a gam lei in ah, tua teng a phum a, tua a kham om ahih manin a gam man tawm mahmah, suangsi lei hi ta leh lei hi ci mawk ahi ve maw. A neih khempeuh zuakin. Tua ahih ciangah i lungsim khempeuh tawh Topa i it ding, amah kiang i naih ding Topa in deih in ah, leitung buppi nei phialin i lungsim Topa kiang tung kei mawk leh, tuni in ah ei a dingin ah a khiatna a manna om lo ding ahih manin ah, tuni in ah i lungsim khempeuh tawh Topa a phat zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungsim khempeuh tawh Topa phat un ci hi mawk ahi ve. I lungsim khempeuh i pia ta hiam? Topa in maw, ute naute, gen ni. Lungsim na velval, lungkham lungleng khua ngai a, mate, kha va tak a om dia Topa in hong deih lo. Lungnuam dia hong deihte hi hang. Tua lungnopna pen ama kiang pan a hong pai thei hi. Sum le pai in lungnopna tawntung hong pia lo. A gam le dikna zon masakna le kiniamkhiat a Pasian zahtakna in ah hauhna, minthanna le khansauna ci hi. Tua ahih tak ciang lungsim mahmah, ute naute, tuni in ah Pasian tawh i kinaih tawntung nadingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ken bel ka sawm bang hiam cih leh tu kum a kipan ka lungsim pen Pasian naih cih tak a naih den dingin ah Jesu sisan tawh kisawpsawp mai ding. Amah Jesu kiangah i om loh ciang bang tawh kibang hiam cih leh, nungak kong gen dan a, bawngguh tui huan in ah bawngsa ui ding, bawngguh ui dingin beel sung khat ah a beel so vanvan hel a, tui so vanvan hel a, a kiangah kuang sung khat ah bawngsa, bawngguh pen koih leng cikmah ciang min ngei lo ding e maw. Hih i bawngsa guh, i bawngguh pen a min theih nadingah tui so lak ah i khiat kul mawk ahi ve. Tua mah bangin ei zong Pasian thu sungah i kidiah a, Pasian, bawngguh i ui mah bangin ei zong Pasian thu sungah i kiui det ding na hi mawk hi. Topa aw, nangma deih bang telsiamsak in ci-in ah, mate, i social media, i phone te le i lungsim, i si le sa deihnate, i kampaute in ah a tawntung a Pasian tawh kigamla ding a hong sam tawntung ahi ve. I gal pen midang na hi peuhmah lo, ei. Ei mah in i si le sa deihna in ah ei mahmah hong khem in ah, ei le ei pen i kithat, i ki-suicide theih nadingin ah, Pasian tawh i kigamlat theih nadingin ah i si le sa deihna in ah hong na zol den ahih manin ah, tuni in ah Pasian thu sungah, mate, Topa tawh kinaih a om ding hoih hi. David in bang ci hiam i cih leh, ute naute, nangmah hong gamlatsante Topa aw, nangman na susia ding a, kei a dingin ahih leh Topa tawh kinaih hoih hi ci hi. Tuni in ah Topa tawh kinaih tawntung a om hoih a sa kim ciat dingin Topa in thupha pia ta hen. Bangci kinaih ding? Pasian mite tawh kikhawl ding hi hang. Pasian nasemte khawng ngai ding hi hang. Pasian la khawng ngai ding. Sermon khawng ngai ding hi hang. Topa sungah kidiah ding. Nisim a kisawpsawp ding, mate. Tuuno si tawh na kisawp hiam cih hi a, la khat om hi ven maw. Are you washed in the blood, in the soul-cleansing blood of the Lamb? Tuuno sisan tawh na kisawp hiam? Tuni kisawpsawp kei leh maw, kinin peuhmah hi ve. I ngaihsutna khawng nak nit theih lua hi ven khat veivei ciang. Kisawpsawp mai ding hi hang. Aw Topa, nangman kei bang, dena thunget, worship lai khawng na kisawpsawp ka, Topa aw, hih ka sungah hoih lohnate khempeuh, natna satnate khempeuh Jesu sisan tawh ka sawp hi ci-in ah, Pasian mai-ah kiniamkhiat takin ah ki-ap leng, mate, nak nop peuhmah. I worship makaite zong tuni worship a i lasakte hoih thei peuhmah in ah, thangah huai mahmah, mate. Lathak khawng hong sakpih un ah, nakpi takin ah lungdam huai. Topa in thupha piaksak semsem ta hen. Tua hi ciang i lungsim pen Topa i naih det theih nading lampi i zon det kul hi. Tua hi tak ciang khat veivei ciang a maw, ute naute, i lawm ding, i kikholhpih ding zong na thupi peuhmah hi. Thu um lo mite hong tawh kitam thuah luat pen na hoih khol lo. Tua ciang thu um mite mah kithuah tangtang a, mate, ki-itna mahmah Christian community ah, a diakin Zomi Christian community ah i build, i lam kik ding tua thupi sa ing, mate. Francis Chan in ah, a pawlpi mega church nusia in ah, pawlpi neu cik le khat phuan hi. A interview-na ka zakhakna bang ci hiam cih leh, Francis Chan pen Kawlgam vei mahmah khat hi a, mission ah. Tu laitak in ah Burma Mission cih khawng nei a, mate, Hong Kong base a mission a sem khat hi. California Master Seminary, John MacArthur te sangah master buaih ngah in ah, tua te church planting hi in ah, pawlpi a phuat leh mi tam cih takin tam in ah, 10,000 bang member nei hi. Ahi zongin ah khat vei gang sung pan a dang mi khat hong piangthak a, tui kiphum. Lungdam tak a tui kiphum. Tua leh kha khat sung khawng amah active tak a hong ki-involve in ah, khangno lak khawng, activity tuamtuam ah piak in ah hong kihel. Tua khit tak ciangin ah, kha nih kha thum khit ciangin mu nawn lo in ah, aman zong a lungsim ah hih gang sung pan a hong piangthakpa bang hanga hong kikhawm nawn lo ahi tam aw ci-in ah, kan, kan, a kan, kan leh khatvei homeless ah na om kik in ah, tua tak ciang a gangster mah na join kik hi. Bang hangin ah sang, khangno pa aw, young man aw, nang hong kikhawm nawn lo na hi hiam a cih tak ciang ah, Pastor pa aw, hong na telsiam in, ken gang sanga biakinn sung pawlpi mite laka om nuam zaw ding ka sak leh, ki-itna pen gang sungah na na thupi zaw in ah, na na tak zaw, reality zaw mate, real zaw hi, ci mawk ahi ve. Tua ciang ko gangster khat ka ci ka lu khat na leh pen ko kihuh diamdiam in ah ka om uh a, pawlpi sungah mi khempeuh selfish tek ka sa a, a lamen ka hih loh hang, pawlpi sungah na ki-itnate uh, na kizopdante uh ka et tak ciangin ah, ko a dingin ah mu nuam lo ka sa hi. Khat leh khat zong na ki-itnate uh, na kigensiatdante uh ka et tak ciangin ah, ko gangsa omte sangin ah na ki-it kei zo ci mawk hi. Tua tak ciang amah zong a lungsim tam kham in ah, aw, na hi mawk mai. Hih pen member ka tam hangin ah nungzui a bawl zo lo hi mawk veng e ci-in ah, amah mega church pastor ahihna pan tawp lian hi. Khamtheih guihtheih zongsangte, addict-te, zu le sa khamtheih guihtheih tawh ci-a i simmawhte pen na ki-it zaw tham mawk uh hi ve. Na kizom uh, thu na kiza uh in ah, a sia, thusia la sia om leh zong kihuh diamdiam zaw tham mawk uh hi ve. Ahi hangin ah ei Khristian kicite pen selfish tek in ah, na hoih khat theih leng zong a dangte hong theih khak ding lau ci-in ah, khat leh khat kigamlat, ei a tuam tek tawh om in ah, i kimuhna, i kikhopkhop, i kikholhkhopnate pen a puatham vive, a puatham vive ahih manin ah, guai, ute naute, tua pen ei Khristiante lakah hong om ahih manin ah, ei pen community i hi mate. Pawlpi masate bangci-in na nungta uh hiam cih leh, lungsim takpi tawh na ki-it uh a, agape itna tawh na ki-it uh in ah, khat leh khat na kihuh diamdiam uh a, khat leh khat a kitasam a om ciang mizawngte na huh uh a, a neihsa teng khempeuh pia khia ngam uh hi. Tua pen early church, pawlpi masate, first century lai Khristian suak masate nuntak ci. Tua mah a bang dingin ah Efesa pawlpite kiangah Topa in bang ci hiam cih leh, Efesi pawlpi aw, kong mawhsak hi, bang hang hiam cih leh nong it masak, nong paisan hi. Hoihtakin doctrine man na hilh a ci hi ve. Na biakinn sungte uh a doctrine man, gamtat hoih ding na hilh uh, thupi lua, Pasian thu ahi lo, thusinsakna a hoih lote na nial ngam uh, thupi lua, ahi hangin ah na it masak uh mangngilh na hih man un ah mate, hong ciah kik un ci hi. Tua ahih manin ah Khristiante pen khat leh khat a ki-it diamdiam ding, khat leh khatte i kizopna mate, a ki-it ding. Community, strong community pen a build ding i tei hi cih tua i lungsim Topa in hong kal ahih manin ah, lungsim takpi tawh ki-itna mate, lawm hoih, sihpih ngam, lawm hoih bang zong i neih ding na thupi mahmah hi. Tuni-in ah ute naute, i nuntaknate en lehang, lawm kici, i close friends penpen, best friend cih ding nangawn i neih kei a leh pen i nuntakna kikeu mahmah ding ahih manin ah, i Khristian, i pawlpi sungte ah ei pen lawm hoih ciat hi hang cih a thakin ah a telsiam dingin Topa in thupha pia ta hen. A nihna ah, Topa in ah bang ci hiam cih leh, leitung hauhna, sanna, letna, pilnate zong sangpi in om mah ta se leh ka kapkhia veve ding hi ci hi ve. Zan ni-in ah Artemis second kici leitung pan a NASA in ah vansang a kapkhia in ah khapi tung kimvel uh hi ve maw. Tua tak a paite kuate hiam i cih leh, Reid Wiseman a commander pa uh hi-in ah, a pilot pa uh kua hiam i cih leh Victor Glover hi-in ah, Christina Koch, mission specialist hi-in ah, Canada pan a Space Agency astronaut Jeremy Hansen kici khat, mission specialist. Amau teng li a beisa kum 50 in khapi tungah na pai ngei uh a, ahi a tua zawh om nawn lo a, ahi tu tung in ah, April kha ni 3 a kipat mate, vansang ah na kahto uh a, khapi kimvel in, far side of the moon ah va pai uh a, khapi limtakin mante va zaih in ah, lawhcinna lianpi khapi tung va kah uh hi. Namdangte sawl khapi tung kahtote hi lo maw cih dan mate. Sia Thawng No in bel, US te, America te in ah khapi kimvel, ei khahpi in hong kimvel ci ven maw. En khahpi nei tak cia, khahpi thei lo hiam khak leh hik, hik dan hi-in ah, kei bang ka deuh lan thau mahmah ka hi ve. Khahpi nei ka kawng ah. Bang hiam cih leh pheituam sungte in khat bekbek kinei ei cianga, kisil teihtaka hek kang teng kik mawk hi tak ca tawmna khahpi nong kimvel i mawk ai ve. Tam lo mahmah i cia mat zawh ding zong hi nawn lo, a tawmna singbul tunga pheituam sung ten koihna, tubul khat tawh khen lum ziahziah mate. Tua zah a khahpi a kinei ei. Hik khawm a zong hau thei luai maw? Hik a nop dan pen hik hong kiatsak hel la, i lut zanga hik hong kimatsak le nuam kisa lo i mut bang suak dadai ve. Neu lai khamtung nuntak zia tua bang khawng hi. Khahpi nong kimvel aia America te pen Apollo 13 kici khawng na fail uh mate. Khapi tung na kah sawm uh, fail zel uh. Nung mahmah in zong, Sunita William te pawl amau space a tang ci buai ve, kha guk bang awk ci buina. Elon Musk in ama spaceship khat sawlto na va honkhia ai ve maw? America kumpi in zong a sep zawh nawn lo, private company nei, SpaceX a neipa Elon Musk in a va honkhia ai ve. Zan ni in a interview na a nei uai ve hiah. Thupi ka sak dan a pilot pa uh Victor Glover in bang ci hiam a cih leh, a gen masak maw, interview a neihna uah, press conference a neihna uah, April ni 13 ni in a public takin a Jesu tungah, Pasian tungah lungdam kong ko a, tuni in zong Pasian tungah lungdam ka ko kikkik hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Hisa a pilna nei khatin Pasian min hong phat bel nang tang lua kai ve. Aw, America te Pasian in thupha pia lai ding hi cih pen hong kilang. 1968 kum in a Russia te space a va kah uh ai ve maw? US te kah ma ai ve. Space a va kah tak cian bang ciam ci leh, aw, ei space a zong kikah thei ta. Pasian i cih pen om kei ei. Pasian mu kei ung. I went to the space and I found no God, ci ai ve maw? Pasian ka mu kei hi. Pasian om lo. Pil kisa in a, aw, vansang nangawn a kikah khin tai man in a, Pasian kici pen om lo hi ci uh ai ve. A khawk a sawt lo in a America te hong kah leuleu uh a, space hong kah, khapi hong kah tak cian bang ciam ci leh, Pasian vangliatna thupi tak hi. Hih khempeuh pen a bawl creator mate, a bawl Pasian khat om ahih man nak thupi lua hi. Topa bawlsa thupi lua hi ci in a Pasian min va phat uh hi. Halleluiah. A khonung a bang piang? Russia te Soviet Union kici a, a vanglian mahmah, economy a sang pen, galvan a a sang pen, military mate, galkap a sang pen gam, Soviet Union ci a gam tampi kipawlkhawm, leitung bup a uk sawmte thakhat in a hong kehdal in a, bek tham lo in a kialpi hong tung a ci ai ve. Mercedes mawtaw thak khat le alu bek khat kikheng uh ci, nak kial lo mahmah uh cianga. Tua zah dongah kialpi hong tun tak cian a gam uh hong kitam zan in a mate, Soviet Union hong bei ai ve. Tun Russia te bek in uk. Russia te bek hong vanglian. Tua khit tak cian a United States pen Pasian in thupha pia in a hong khangto in a, tu laitak in a leitung bup i a painopna gam hong suak mawk hi. Pasian a pahtawite. Bang hangin America thupi in a vanglian hiam i cih leh, khatna a nungta Pasian phawk hi. Nihna, Israel-te panpih uh hi. Tua hangin a Pasian in thupha pia ngiat. Tua i ciangah mun Russia va pai lecin, Russia, Japan ah va pai lecin na tate Japan ah suak zongah citizenship hong pia ngeingei lo. Tun America gamah anchor baby ci un mate. Sente tampi tak, mihauten sum tampi tak pia un a, a tate uh nupi gai kingkeng pen America hong zinsak un a, ta nei pak un passport tawh ciah un a, a tate American citizenship suak dingah tampi tak hong pai uh ai ve. Bang hang hiam cih leh leitung bup hong pai nuam i mawk ai ve. Kum 4, a beisa kum 4 sungah million 20 bang bem tawh mate, gamgi kan a lut, a guk lut hong om ai ve. Ka gen nop bit a bang hiam cih leh Topa in a thupha pia in a, tun zong vansang khapi kimvel a kah hang un a, a nungta Pasian mah hong phat veve uh menat, nakpi takin na lungdam. Bang hiam cih leh, Obadia lian 1 neu 4 ah Topa Pasian in kamsang Obadia tungtawn a gen bang om hiam cih leh, muvanlai bangin sangpi ah lengin aksite lakah bu na bawl hang un no kong khiasuk veve ding hi Topa in ci, ci. Tua ahih manin a ute naute, vansang a bawl, Victor Glover in a, ka muhte uh thupi ka sa lua uh, mate, vanglian in a, nak muh nop lua Pasian vangliatna pen mu ka hi uh hi, ci ai. Topa bawl. Tua ahih manin a, a manpha mahmah. Tuni, tu tung in a, khapi kimvelna, khapi tungkahna lawhcing takin va nei uh a, mate, leitung bup in tua pen eng mahmah uh ve tun. A thumna ah, Pasian in Abraham kiangah kamciam a piak pen gam, gam tawh kisai i topic ah pai kik hi leng. Pasian in Abraham kiangah a kamciam a piak pen go le gam i muh theihte, inn le lote hi lo a, suan le khak ahi hi ci. Estate, real estate hi lo. Hi photphot ai ve. Gam leitang hi lo. Topa in ah leitang na ci masa lo in ah suan le khak na kisam masasak. Abraham kiangah kamciam na pia in ah bang ciam cileh Pasian in Abraham tawh kiho in ah, na min zong Abram hi nawn lo in Abraham hi ta ding a, na zi zong Sarai hi nawn lo in Sarah hi ta ding hi. Tua ahih manin note pen leitung bup ah, Sarah tungtawn in ah thupha luang ding a, leitung thupha ngah mite note tung panin ngah ding hi ci. Amah kum 99, a zi pen kum 90. Teek ta. A nin kang ta, ta nei thei nawn ding peuhmah lo. Tua leh Abraham in bang ciam cileh, "Aw, hi mah e maw Topa aw, Ishmael hong dungtasak peuh le," ci na cileh. Topa in hiah hi ci ai ve. Tang 19-na ah Pasian in, "Hi lo hi. Na zi Sarah in nang a dingin tapa khat nei ding a, ama min Isak na phuak ding hi. Ama khit ciang a suan le khakte a dingin tawntung thuciam," tawntung, kum 2000 ciang a bei ding ci lo, tawntung thuciam ci. Topa in Israel-te kiangah kamciam pen tawntung ahihna thu hiah. Tawntung thuciam nadingin ka thuciamna amah tawh ka kipsak ding hi ci lailai ve. Ishmael a ding na ngetna ahih leh ka za khin hi. En in, amah thupha pia in ka pungsak ding a, tampi tak ka phasak ding hi. Amah pen ulian 12-te pa hi ding a, minam lian khatin ka bawl ding hi. Ahi hangin kum kik tu hun ciangin Sarah sung panin nang a ding a hong suak ding Isaac tawh thuciamna ka kipsak ding hi. Piancil a lian 12 ah zong kamciam a kong lahna dingah gam ah pai la nam lian khatin kong bawl ding ci. Tua kamciam mah na mah na pai toto in ah Galatia lian 3 a neu 16 ah bang ciam cileh, "Tu-in Pasian in Abraham le ama suan pa tungah thuciamna nei hi. Lai Siangtho sungah a kigelhna ah mi tampi a cihnopna ahi, 'Na suan le khakte,' cih kammal na zang lo a, mi khat bek ahi Khrist a cihnopna in, 'Na suanpa,' ci-in na gen hi." Tang 29-na ah, Khrist tawh na kipawl nak uh leh Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong khap thute a ngah ding na hi uh hi ci. Tuni-in ah Abraham suan le khak, eite pen Topa in ama ta hong bawl hi mawk hi ve. Next slide en le hang. Aman hong adopt ai ve. Pasian in ama ta in hong bawl. Khrist hangin ah tuni-in ah Abraham suan le khakte ah Topa in hong ngahsak hi. Ai-ah ei, Israel-te pen ama ngimna khat na om den a, ai-ah ei pen ama innkuan sungah hong adopt ai ve. Bang tawh kibang hiam cih leh tapa taimangpa zong mate. Tapa taimangpa zong. Tapa taimangpa dinmun le ei dinmun a kibang ai aw. Topa hong bawlsate hi hang. Ahi zong tapa taimangpa dinmun bang hiam cih leh a pa kiangah hong pai. Jews-te in ah go le gam mihaute in ah kholsak ai ve maw. Tua pen cik ciangah ngah ding uh hiam cih leh a pa sih ciangah ngah ding ai ve. Ai-ah aman na ngak zo nawn lo. A pa kiang, a pa a dingah a khasiat huai le a thangpai huai mahmah bang om hiam cih leh, "Pa aw, ka ngah dingah kilawm ka go hong pia in," lah si thei lo na hih manin ah, "Na sih ka ngak ngah hangin si thei kei cin ah, ka ngah dingah kilawm zong pia in." Na ta hi nawn lo. A gennopna, a gam ngah khin leh pen a pa sih ciangah ngah ding pen, tun ngai takte a pa tawh a kigua a gual khen hi ta ai ve. A pa in zong a it mahmah, tapa in ngen mawk ai takciah, "Aw, nang na pa ding hong deih nawn lo na hih leh hawh ve leh," ci-in ah a gam a ngah dinga kilawm ama tan, a sa tan pia hi. Amah pen hong paikhia in ah numei gilote tawh hong kikhawl in ah sum le pai thaikap in ah, zu dawn in ah, a ut bang tek a zat khit takciah uangtatna sungah kidiah in ah, noptakin a leitung a zat tak ciangin Las Vegas khawng hi lo dia mate, nuam a sakna Las Vegas, LA kim khawng Las Vegas khawngah zin suk hi dia ve. Expedia pana letmat, vanleng letmat phiat in phiusa in ah Las Vegas ah va tung suk. Ai-ah a sum pen a tam mahmah hang. Las Vegas ah zong amah gambling vive ciangah casino vive mate, ka laisai sum, va pai leu cin pawlkhatte phone khawng tawh hang gawp ding, ka sum hong pia in ci kisik ding uh. Sin City a ci uh pen nak man mahmah ve maw, Las Vegas pen. Tua mah bang hi ding ai ve. Amah zong a neih lam teng pen hong bei hi ta ai ve maw. A tawpna siam na nei lo sawnsawn, nasep a zon leh vok cing nasep bek ngah. Tua zong a vok cing, a vok nei pan vok an na nekpih peuhmah leh nang pen hong kitawpsak ding, hong ki-fire ding hi lai lai. Gilkial mahmah om, vok an nangawn nekpih theih loh thukhun khat om hi mawk ahi ve. Nasep a dang thei siam sem thei lo. Nasep khut siam nei lo, amah tat hi ta i tak cianga vok cin bek sem thei. Tua tak cianga amah bang ci, aw, ka pa innah kham zawh loh, gaih zawh loh. Gaih zawh loh an hi zah a tam kei hi tengah a si ding hi ta. Ka pa kiangah ka pai dinga, Topa, pa aw, nangma mai le Pasian mai ka khial zo ka ci ding a cih tak cianga a gen ma innah panah a dinmun na la ngah kiksak hi mawk hi. Tua mah bana ei zong Pasian in Jesu Khrist sisan hangin i mawhna khempeuh hong maisak a, i natna khempeuh hong damsak inah, ama ang sungah ama ta banginah Satan ta sung paninah ei pen ama adinginah adoption, adopted mate, a tain hong suaksak hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Efesa lian 1 neu 3 pan lian zong tua dan gen. Galatia lian 4 neu 4 pan 7-ah zong tua dan gen. Roma lian 8 a neu 15 zong ei adopted i hih dan hong gen hi. A Lai Siangtho hong sim nawn kei ding. A thumna, Pasian in leitung minam i gam dingin hong pia hi. Sawnsawn lai ve. Late 2-na a neu 8-ah bang ciam cileh, keima tungah hong ngen in, nangma luah dingin minamte ka bawl dinga, leimong dongin na neihsa ka suaksak ding hi ci. Hih tengah a mang lai sim lehang, "Ask of me, and I will give you the nations as your inheritance." Gam ci ve. Gam kong pe ding. "At the ends of the earth as your possession." Leitung, leimong donginah nangma tate ka suaksak ding. Ute naute, Topa in hong piak nop pen mihing hi mawk ahi ve. Topa inah nam thum hong gen ding hi. Suan le khak hong piak om a, ei sung pana suak tate pen i gam hi a. Tua khit tak cianginah a nihna kuate hiam cileh, ama adinga i mat Jesu Gumpa le Topa ei tungtawna piangthakte i gam ding na hi mawk ahi ve. Tua i gam vantungah i kisakpih ding. Tua tak cianah a thumna, leimong dong nangawna mission i sepna-ah i ngahte pen i gam ci hi. Gam thum. Tun Cope Topate khawngah ei-ah pen amau le gam hi mawk hi ve. Ama hanga Zogam sungah gupkhiatna thu, missionary-te hanga kithei kha. Tua i mena ei pen lungdamna gospel tangthupha hong gente adinga a gam hi mawk hi ve. Tun ei zong Topan tua mah banginah leitung bupah pai unla, mite nungzui suaksakin Jesu Gumpa le Topa san theih nadingun, ka thu a zuih nadingun na hilh un. Note kiangah ka om tawntung ding ci. Topa ompih tawntungna i ngah nop a le bang ci, khamangthang veina nget ding hi mawk ahi ve. Tuni i ngen un ci, en ngen lo i cia ngah lo hi mawk ahi ve. Hong ngen leucin Topan hong pe nuam lua ing ci. Tuninah ute naute i mission Sunday ei lo hang hong gen nuam ing. Tuninah Topa i sung panang piak tate pen i gam hi a, tua khit tak cianginah mihing khamangthangte zong i gam dingin hong pe nuam hi. Leimong dong nangawna mission a sem ding, khamangthang a vei a Jesu Gumpa le Topa a san theih nading uh. Mate tua i genna ka le ei pen Pasian adinga gam, a gam luahte hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Sum le pai neih le lam, inn le lote, gam le leite na hi lo a, i Topanah tua bang ciam cileh, ni tawp ni ciangin a man tua a gam hong piakna ah hong kilangsak dinga, hih leitung mahmah ah mate, ka gen zel kum 1000 manna sungah Topan hong lutpih tak ciangin hih leitung hi taleh vantung hi taleh Topan kuate koih hiam i cileh a uk dinginah ama nungzui 12-te a cabinet a tu ding mawk ahi ve. Vantung gam zong 24 pha a, Israel nam 12 le sawltak nam, sawltak mi 12-te i khut nuai-ah upa 24 ci-inah mangmuhna sungah kigena, amaute inah a gam uh ei mihingte hi mawk hi ve. Tua hi cia kum 1000 manna sungah Topa ama vangliatna tawh hong pai kik tak cian hih leitung mahmah ah mate, ama vangliatna tawh hong uk dinga, hih leitung hong puahpha in a minthang pumpi hong pe dinga, ei amah a umte, tu laitaka amah a umte natna satna kicite in hong zo nawn lo dinga, ahi zongin hih leitunga na om lai Israel-te, amaute tungah le thu-um mite, gimthuakna hun sunga a piangthakte adingin eite pen ukna, a cabinet 12, sawltak 12-te nuai-ah uk ding hih leitungah na hi mawk ahi ve. Gamvai-ah a lunglut huai penpen tua hi mawk ahi ve. Tua tak ciangin a politics a ukte, mate, gamvai a ukten kum tul manna limtakin kan in sin lehang, ute naute, i ngah ding hamphatna Topa sungah na om den hi vaw. Halleluiah. En gam le lei tulaitak i neih loh hang maw, ute naute, America ni khat ni ciang hong om nawn lo ding, civilization hong om nawn lo ding. Tun Joseph thei lo Pharaoh dang hong pai ciangin Israel-te zong salah tang a hi ve maw. Tulaitak inah i gam sungah Khristiante a dinpih le a panpih mahmah Pu Trump ahi ve. A lungdam huai dan Khristiante a dinginah suakta takinah Pasian thu kigen thei. A nunglam inah bang om em cih leh, nauphiat a deih lo, pro-life te, abortion clinic mah thu va ngen uh a, tua thungente pen no pen peace disturb na hi uh ci-inah thong kiau a, kum tampi thong na kiau hi. Pu Trump hong kahtak ciang hihte pen pastor te, upa khawng hi uh a, Pasian thu umte mat nading thu om lo, thungen pen kiman thei lo hi. Tua hi menah no pen na mawhna khempeuh kong maisak hi. Exoneration, mate, exonerated ci-inah a mawhna uh kimaisak inah thong sung pan suaktasak hi. Kua in sem. Tunah kam hoih lo khat hong pal e, hih pen Khristianten dinpih mawk in cih khat hinah, amah pen pastor hi lo photphot, gam makai president khat ahih tak cia cih khat hinah, hih gam khawng a i tenkhak, mate, hih Khristian a panpihte lak khawng a i tenkhak pen a lungdam huai dan. Kei bang lungdam a ko ko hi nge, thu ngetsaksak ding. Bang hiam cih leh a kuakua in a uk zong a thu i ngetsak ding, mate. Tua hinah ni khat ni cianginah hih leitung mahmah Topa inah gam hong pia dinga, tua pen minamte tungah a uk dingin Topa in hong bawl ding hi. Tua hi cianginah kum 1000 mannate nuamtak a i zat theih nading tu inah Topa hong piak gam khatna ah i tate tungah tua khang sawn, khang sawn hong tung, khang 1000 dongin ci hi ve maw? Up to thousand generation keima ngeina takipte na hilh un ci. Tua hi menah Topa hong piak i suan i khak, i sung pana suakte limtakin i pattah dinga, a nungta Pasian umsak ding hanga, amaute inah Jesu Khrist kumpa Topa sanga a midangte hilhsawn dinga, tu zawh khang nihna, khang thumna, khang lina, khang tul dongin Jesu hong pai ma donga i suan i khakte Topa na a sem din Topa in thupha pia ta hen. Tua pen Topa in hong piak gam ahi. Hong piak gam, Abraham kiangah gam a piak pen sum le pai, gam le lei hi lo a, a tapa pa Isaac ahi hi. Tuninah nang zong Topa in hong piak, Topa tung pana nangah na inn le lo, na sum le pai hi peuhmah lo hi. Topa in suan le khak hong piakte ahih maninah Topa deihna tawh kituak a kalsuanpih a, a biakbuk sung tonpih a, Jesu kumpa le Topa sanga khang 1000 dongin a Jesu hong pai nai kei nak leh i suan i khakten Pasian, a nungta Pasian a zahtak theih nadingun le thu um mi a suah theih nadingun Topa in mimal kim khat ciat thupha pia ta hen. I vekpi in dingto ni inah la khat sa inah, mate, worship makaite le musician te hong pai unla a tawp nadinginah la khat i sa dinga, Topa kiangah ki-ap phapha ni. Topa aw, nong piaksa, ka gam dinga nong piak ta, ka suan khakte, Jesu kumpa le Topa sanga a nungta Pasian thupha a ngah dingin nangmah in hong kepsak in cin. I tate Topa khut sungah ap ngiat ding hiam? Ahab kumpi, Israel kumpi hun lai inah a tapa pa Ahab pen maw, Ahab inah a tate maw, Baal biak nadinginah meihal biakna pia mawk hi. Ahih cianginah tuni-inah nang le kei inah, ute naute, i tate, i suan i khakte Topa adingin ap ni. Thu ngetsak ni. Pasian khut ah ap ap lehang, ei mahmah zong Topa adinginah ki-ap ni. Ni khat ni cianginah Topa hih leitungah uk ding a, ama vangliatna tawh hong pai kik tak cianginah, kum 1000 manna sungah nang le kei pen ukna aana hong pia ding a, peace, absolute peace, lemna, kilemna, kiho theihna a om ding a, bawngno le humpi nelkai no inah an nekhawm ding ci zen hi vaw. I kilem ding